Ja mräkätre, Ngäbe aune Buglé, ji ngwiankätre, Congreso General Tradicional nieta ye aune Kloso Kwatakri, tä ji dokwäre profesor Pedro Nola Flores, tä ribere mun jökrä ie krörö. Nitre Ñö Kribo, Nedrini aune Kodri, nire tóke tä nuai, kútutoni ye ñaka kukwei töbikare. Nitre ye dre tä tärä mrä kitare, nieta kwetre. Ñakare tikän. Nitre ye abrä tö mun ngökai, yebätä mun ñaka raba niken kukwäretre, mun ñaka raba niken kukwe jiebti, mun käräi kwe ngwane. Nitre ye abrä, nitre blo, tö mada bati mun ngökaita, tö mada bati mun däkäite, trä kri ngitrabti. Hababrugete, Okongeinte, Olomke Kröbe, Mununaka, Mironi, Mununi, Kibiarigote, Yotolete, Kankintú, Bisira, Escalante, Mankrik, Guariviara, Samboa, Tobobe, Kusapín, Río Chiriquí, Bahía Azul, Tuwai, Buri, Orete, Nuglibo, Kremante, Trenente, Yaligote, Krunigote, Cerro Banco, Chorcha, Mironó, Kuerima, Nole Duima, Cerro Iglesia, Quebrada Loro, Chamí, Guabo, Guay, Chichica, Ñürün, Llano Ñopo, Müna, Cerro Pelado, Bledeche, Palizada, Santa Catalina, Calovébora, Río Luis, Terronga, Santa Catalina, Belén aune Urracá. Ñaka ja ka gana, ari ja mike ütiäte aune ja kana tote. Nitre ngwian gonentre ye, kise druente, nitre brukwä käme, chelare. Tö ni kitai jabätä, ari niere ietre, ñakare tikän. Ñakare tärä mräe, ñakare decreto 256, ye abrä decreto Ngäbetre kokorate, trä kri ngitrabti. Kukwe ne juanta mun jökrä kräke, ji dokwä kri ngwianka profesor Pedro Nola Flores, aune secretario kri Liborio Miranda, el Mironomo Kronomo, 12.º Congreso General Tradicional Ngäbe Buglé.